Evviva le televisioni! La parola a Sara, vediamo se c'è qualcosa da vedere o da sentire. A te, Sara, una bombola con l'ossigeno, Grazie ragazzi, grazie. Qui ormai ci divertiamo, quindi vi aspettiamo perché qui ci si diverte. Leggo qualche vostro messaggio. Ieri sera eravamo lì da voi ed è stata una serata fantastica che non dimenticheremo mai. Siamo rientrati a Messina con i fianchi che ci facevano male per quanto abbiamo riso quando cucinavano Carlo Canepa, Cristiano e Carmelo. Un arrivederci dal cabarettista Mpari Japucu, Melina e Antonino. Grazie ancora. E poi, ciao bellezza, sono Francesca. Potresti salutare mio marito Antonio che adesso è al lavoro e noi lo salutiamo. Ciao Antonio, comunque siete unici e mettete tanta allegria. Grazie di vero cuore, spero di venire presto. Un grande bacio a Carmelo e Cristiano. E poi ciao a tutti, un saluto a Cristiano, Carmelo, Sara e a tutto lo staff. Grazie ancora. Adesso però voglio farvi vedere qualche video che ci è arrivato, i vostri video. Ma chi sta taliannu? Ma chi sta taliannu? Su si malandrinu, mi manni cristiani. Ma chi sta taliannu? Su si malandrinu, mi manni cristiani. Alla grande, ragazzi, un abbraccio a tutti e siete i numeri uno. Nice. È il momento dello spritz, ossia Ma chi sta, ma chi sta manna? Su si malandrinu, mi manni cristiani. Su si pode mi attaccare. Ma chi sta taliannu? Ma chi sta taliannu? Chi sta taliannu? Su si malandrinu, mi manni cristiani. Ti senti malandrinu? Ti senti malandrinu? Se ti senti malandrinu, mannimi cristiani. Se ti senti malandrinu. Ma chi sta taliannu? Ma chi sta taliannu? Ma chi sta taliannu? Su si malandrinu. Ti manni cristiani. Carmelo, come state? Ciao Carmelo, ciao Cristiano. Un bacione a te e essere ospite al live show da parte mia e vostra. Ciao ragazzi. Ebbene sì, sono tutti i nostri amici a casa che ci seguono. Grazie, grazie per i vostri video e per i vostri messaggi. Ma adesso la parola a voi.